Miskitu luhpia nani tilara talent painkira bara sa. Trabil kum bara na, upla ailal bara sa, baha talentka nani na sip help munras. Miskitu luhpia nani ba pawanka ailal brisa. Miskitu luhpia nani tilara bara sa aiwawanra painkira bara sa, music kangbi sat, music satka kangbi painkira nani ailal bara sa. Miskitu luhpia nani tilara daktar bara sa. Miskitu luhpia nani tilara bara sa abogado bara sa, arquitecto bara sa, ingeniero bara sa. Wan taimka na chans takan sa. Wan almuka pyua nanira skul dimaia ba karna kan. Upla kum licenciatura kum sakaia ba karna kan. Kuna nawas taimka nani nara chanska bara sa, upla ailal skul diman nani bara sa. Diara ailal nani daukisa wan sociedadkara, ispel bila kat kaka, aporte yabisa. Kuna trabil tara kum bara ya na. Nahki lukisma wan klauna uplika nani bui, wan Miskituka kiamka klauna bui, yawan nani wan wahmika nani, wan tiarika nani skul lupia diman bara, apia kaka talent bri bara, nahki help munras. Man kaikisma ki Miskitu luhpia nani ansa kat bara ba nawas. Kontri ailalra bara sa, Españara bara sa, Estados Unidosra bara sa, Costa Ricara bara sa, Guatemalara bara sa, Panamara bara sa, an warkka takanka nani ba wark painkira taki banghwisa. Ailal nani ba ai talentka nani ba plis walara wih muni, ispel bila kat kaka desarrollar munisa. Dia muni, kan selp kontrika bilara valorar munras munan. Selp ai tawanka bilara bahki kulkan. Selp uplika nani bui bahki kulkan. Nanara saitra taki banghwan. Kuna yang naiwa diara kum aisaia want sna, Miskitu luhpia nani. Man nani ani anira bara kama sin amia tikpara. Man ba Miskitu kiamka kum sma ba orgulloso, orgullosa tauki bas. Kan man nani sika tasba tara na tilara sirpi talia sma sakuna man nani ba uba diara pranakira sma. Nahki praiska kat wan kiamka, wan yapti bila kat ani anira aisi taukisma, baha ba orgullo pain kum sa. Man ba Miskitu baku identificar takisma. Miskitu baku damra walisma. Miskitu baku aisankam wihta wal, iwankam wihta wal, wapankam wihta wal. Wan almuka nani pati tara wina wan smalki aula. Implikan laka apukira wal pawaia, kunin aisan laka apukira wal pawaia, wark ba yamni dauki pawaia. Wan ta bri nanira respect munaia, wan almuka nanira latwan kaikaia, wan uplika nanira respect munaia. Wan tawanka bilara ani almuka nani, pat uba almuk mihta wark nani kum kum ai watla bilara, ai yarka bilara daukras bara help munaia. Yawan nani Miskitu kiamka ba baku pawi aula kuna naiwa ai sauhki tiwi auya ya na. Yang video kaiki kapri bara wahma kum sturi pain kum aisi kan. Naha wahmika ya sapa yang kaikras sakuna. Yawan nani wan kontrika bilara trabil nani sut taki aula na. Wan watla bilara trabil nani bara ba, wan tawanka bilara trabil nani bara ya ba. Baha sutka ba yawan nani sika uba, uba, uba pali aihwa wan nakra kaikanka na mangkan sa naiwa tasba ai blahwanka nani na. Ba mihta naiwa wahma nani ba daukanka chens takan. Tiara nani ba daukanka chens takan. Almuk nani ba daukanka chens takan. Tuktan nani ba daukanka chens takan. Na taim almuka nani ba witin ai samplika wal tuktan nanira sip smalkras. Ai bila wal lika smalki taukisa kuna ai samplika wal sip smalkras. Bara ani pyuara man tuktan nanira man bilam ni baman smalki, samplikam ba diara wala sma kaka, baha tuktika manra bilam walras, respect mai munras. Nanara wahmika nani na sin sa, wahma nani ba almuk nanira respect apu. Witin nani want sa witin nanira respect munbia almuk mihta. Pati tara pyuara wan almuka pyuara ba